Ulangi, ulangi, ko cakap na henok kan wana. Tawa deng, tawa deng. Bos, ndak na menagih itu bapak. Kari, salam, salam. Oda pecaya kona? Demi Allah, kali sekecakku kune. Ya, demi Allah, kune. Kali sekecakku kune. Saksian. Kukok dah kan? Aku kok. Ari ni lewat ni. Kepeng, kepeng. Mencuri. Kalau aku mencuri, tak gue video, aku 20, tak kayak, nggak ada lah. Sakat kali, sakat kali, sakat na. Dah, dah, dah. Hei. Ya udah, lipul. Kali sakatna, boi. Kali sakatna, boi. Tapi mau janji kita. Ari menang ko dah, ko gak diapa. Pokoknya begenda. Ndak aku ni. Setiap kutenggo ko bapak, berarti lot pengidoonku. Gam. Masuk. Viral, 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 viral. Tanpa buka baju, ni mung di luar aku buka baju. Entah kare dah? Dan balik. Tapi kona bikin, kona kelet na bikin anak angkat, kita dah ada keadaan kona bikin pengen kan? Ya, orang mau buka, ayo sekel kecaku. Kanimu. Hah? Kunimu. Sekel kecaku. Kune? Demi Allah, demi Allah. Hah? Kali babu. Ya, nah, ni. Ya, dah lihat kali babu, Cak. Enda. Pukul. Ko cakap ngido na. Kepeng 20.000. Ya. Ko cakap ngido, cakap ngido, cakap ngido. Orang kepeng. Oda cakap ko kune aku. Oda cakap ko kune. Putih juta kali oda cakap ko. Astaga. Ko kune dah. Ko cakap ngido da ya. Uang lagi. Aku kena pukul. 20.000. Bang, elah ko maksud kakakku ya. Bang, masuk kakakku. Ko napa? Ko ni napa apa? Sudah mulai. Ko cakap na menenggo ca. Udah, saut. Aduh. Oh, bapak dah kena tenggo. Kalah ko. Jelas. Mate oleh amanah tena, mula kita. Mate. Mate kugelemi. Tapi disuruh sekel aku nama itu. Ya. Cak bapak. Enak ni. Dah kira aku kok nak ni aku. Mendingin perjanjian bang, woi kan. Ya biasa nak cak. Oh, bang selamana. Oh, dah ko sekel. Sekel. Oh, dah ko makai. Oh, ada apa aku? Ya, kepeng 20, bukan. Tinggal lo kan itu balik. Entah ya. Bela bagi bang ke Jakarta dia, bang ke Jakarta. Ulang mengecil ke mana timu? Wah, kalau sudah timbangan aku, mela aku bage cerita muda ni.